Shvngbe svng Happy Christmas wa nø vzv́ng shø̀n yìngyé shóngshø̀n we nv̀mchv̀ng ma. Yìnø nø Vkàngpè Yesu gvlò wa we svng dvdvm we Christmas bóy lvbán we íe. Christmas svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq vzv́ng shvngø̀mré vdùng yv́ng AD 100, 200, 300 ján høq nø Christmas bóy rì wa we tvrà nø màvl. Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng vzv́ng nø Vkàngpè Yesu dvshà mvhøt wa we tvrà svng dvdvm we Mìsadiá wa we noqguq we tvrà nvng Vkàngpè Yesu shì we taqkèní zun lúng we Paska wa we zun lúng we Mìsadiá noqguq we tvrà rì svng wàò íe. Vrá nø Vkàngpè Yesu ó zìdong v́maq bóy, shvwi nvng zìdong v́maq bóy wa we Eucharistic celebration wa we Mìsadiá noqguq kùngga we noqguq we tvrà rì svng té wa wàò we tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø AD 243 nǿng høq nø Christmas bóy wa we Vkàngpè Yesu gvlò bóy svng wàò we tvrà nø tiqkv́ncè gø màvl we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervtnø vzv́ng vzv́ng taqkèní nø Christmas bóy nø màvl we ínìgø AD 243 nǿng mèpvng nø Vkàngpè Yesu shøq we gvl we wa we svng nø tiqkvt rá dvdvmshì nø bóy rì wàò we svng nøngmaq shvngø̀mré mvshǿl taqkèní shá lúnshì we tvrà íe. Wedø wa we tvrà taq Katolik shvngø̀mré Shvrado Gv̀lwang tiqmé nvng tiqmé nø màbúng we ang rvtø̀ yv́ng Vkàngpè Yesu gvl we Mìsadiá bóy svng núng rà svng wàò. Wedø Shvrado Gv̀lwang tiqmé nvng tiqmé yv́ng màbúng we rvtnø lv̀ngdǿm nø AD 353 nǿng høq we rvtø̀ taq Shvrabìn koqkv́m pè Liberius tø̄ pè nø rvgaq vrv́m yv́ng vl we Katolik shvngø̀mré rì ó Shvrado Gv̀lwang rì shvngbe yv́ng Christmas bóy svng tiqnøt tiqmàngí tiqniq taq wàlv́ng dvpvt Shvrabìn koqkv́m pè Liberius tø̄ pèí tvnùng yá ngà we íe. Welòng nø angni angyaq nø angnǿng nø AD 353 nǿng wa íe. Weyv́ng taqkèní Christmas Vkàngpè Yesu gvlò wa we svng dvdvm we Mìsadiá núng rà svng bóy gvbá wa nø wedø rvgaq vrv́m yv́ng vl we Katolik shvngø̀mré shvngbe svng yadø Shvrabìn pè tvnùng yá ngà íe. Welòng taqkèní dini diyaq høq nø kv́mshì we dvgá Kristanrì kv́mshì we Yesu ang cǿngcèrì shvngø̀mré rì shvngbe yv́ng gø Christmas bóy svng AD 353 nǿng taqkèní Shvrabìn koqkv́m pè tvnùng yá ngà dø deni diyaq høq December 25 ni taq té wa Vkàngpè Yesu gvlò bóy svng wàò we lòng íe. Dvgá shvngø̀mré rì nø AD 1570 mèpvng wa v̄le. Wervtnø vzv̀ng nø Katolik shvngø̀mré wa vl we rvtø̀ taq nø yadø Shvrabìn koqkv́m pèí AD 353 nǿng taq yadø tvnùng yá ngà íe wa we svng mvshǿl taqkèní shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø Christmas bóy svng nøngmaq wa we rvtø̀ taq nøngmaq kapv̀n we svng nøngmaq dvdvm rà ma. Vkàngpè Yesu Christmas bóy wa we shvni mvhøq we rvtø̀ taq shvngø̀mré vdùng yv́ng nø dvcøp dvgǿshì we lvbán wa nø vbì lvbán gvlò tvrà íe. We vbì bán wa we rvtø̀ yv́ng nø nøngmaq nøt mvsø̀ng svng dvcøp dvgǿshì we gvray kaq mvrà roqshì we tvrà rì wáshìe. Nøt mvsø̀n vdùng dv́ng vdùng lap svng dvchøp dvgǿshì we tvrà nvng vbà lap svng dvchøp dvgǿshì we tvrà rì svng wàò. Vrá nø Christmas bóy yv́ng nøt mvsø̀n angshól taqkèní Vkàngpè Yesu svng vtō lún nø Vkàngpè Yesu svng shvkshè wáshì lún lv́ng dvpvt íe. Vnø Vkàngpè Yesu høq rá we tvrà nø rvgaq tø̀m yv́ng nøt vlǿm rà we tvrà, shv́ng nøt tvrà, dvbù we tvrà, mòngzø̀l we tvrà svng kø̀mcøp dø zí lv́ng dvpvt Vkàngpè Yesu nø høq ràe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Christmas rvtø̀ nø nøt vlǿm rà we tvrà, shv́ng nøt mvrésa nøt dvbùshì we tvrà nvng mòngzø̀l we tvrà svng kv́mshì we ang cǿngcèrì nø jø̀ngjǿng dvshat ràe, shvkshè wáshì ràe. Gvray nvng gø dvzømshì ràe, mvrà roqshì nø gvray nvng nishì ràe dø tiqdvchá nøngmaq nvng tìrá vl we angní angnvm tiqchø̀m rvp vsvng rì nvng vnvm vchvng rì shvngbe svng nvng gø mvrà roqshì nø vzømshì rà we, mòngzø̀l we, nøt vlǿm rà we tvrà svng nøngmaq shvkshè wáshì rà. Wedø í we tvrà taq kèní wa Christmas wa we lvjum Christmas ó mòngzø̀l nøngmaq vdùng yv́ng v̄le. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray dvbù shv̀ngkà gvdv́ngte dvshang we ínìgø vdùng yv́ng dvzømshì we tvrà, mvrà roqshì we tvrà, vrashì we tvrà, Gvray ó nøt vlǿm rà we tvrà svng mvzíò, Gvray ó shv́ngnøt mvrésa nøt mòngzø̀l svng nøngmaqí dvshang mvlúnì, shvkshè wá mvlúnshì we kèní nø Christmas mòngzø̀l shvni mvlúnshì. Wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu nø dvshá mvré wáshì nø ang nø shøq yv́ngà. Angó angpè wáshì we Yosep gø ang nø dvshá mvré we vsvng tiq gǿ íe. Vsvng té tvng we koqkv́m tiq gǿ dø ang nø shøq we mìí nø dvshá mvré dvshá mvhøt we vsvng tiq gǿ nvng vrv́m vrá dø høq rá we tvrà nø yarvgaq yv́ng vháng we rì nvng gø, màvháng we rì nvng gø, dvshá mvhøt we vsvng rì nvng gø shvngbe shvngbe svng Gvrayí angó mòngzø̀l we tvrà, jejú rì nvng nøt vlǿm ra we tvrà, shvngnøt mvrésa nøt dvbø we tvrà svng shvngbe shvngbe lúnlv́m dvpvt Gvray nø nøngmaq nvng tiqrá vl nø høq rá we nøngmaq dø vsvng cv́m vtvng we vsvng tiq gǿ dø ang nø shøq rá we lòng nø Gvrayò kømsøp vtvng we té tvng we shvngnøt rvt gø íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Rødø we Gvray dvbù shvmungkà Yohan lèga 1 tut 1 siq kèní 18 si yv́ng gø Kangpe Yesu nø ang nø mungkà íe wa nø shø̀nò. We mungkà nø vrá nø gønshaq yalòng nø vsvng dvpvt galòng íe wa. Galòng nø dølòng svng vdòngø sør daqí kà dvlungí galòng svng mvdvngkeò wa nø mungkà yv́ng yadø shø̀nò tvrà nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø kadø tut shúbe Esaya lèga 9 tut 2 cì yv́ng gø dølòng vdòng taq vl we vsvng rì nø galòng svng yv́ng daqe wa nø shø̀nò. Kangpe Yesu nø jø̀ngjǿng nøngmaq shvngbe dvpvt vpǿ tvng we gønshaq èzíshà we galòng íe. Galòng yalòng nø kapà í ma vsvng shvngbe svng gø vzømshì we, shvngbe svng nøt vlǿm ra we tvrà zí we, shvngnøt mvrésa nøt dvbø we nvng mòngzø̀l svng zí we, tiq gǿ nvng tiq gǿ mvrà chotshì we, mvrà roqshì we, Gvray nvng dvzøm dø shv̀ngni nvng gø vzømshì we, gvyaq mvnshì we vzvng rì nvng tiqkvt rá vzømshì we, døngkø vdòng taq gø, vsvng lipung vdòng taq gø, shvngø̀mrérì vdòng taq gø, mungdàn vdòng taq gø gvyaq mvnshì we tvrà rì svng tiqkvt rá dvcøp we, dvgǿ we, dvzømshì we, Gvrayò mòngzø̀l vl we, vsvng lipung rì í we tvrà nø Gvray ø Kangpe Yesu høq rá we Christmas, Kangpe Yesu høq rá we Christmas ó mòngzø̀l wa we shvkshè tiq lòng íe. Wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Kangpe Yesu nø galòng í we gønshaq, gønshaq yalòng nø shvngbe shvng rvgaq shvngbe svng mán we gønshaq galòng í dø tiqchá nøngmaq nø kv́mshì we ang cǿngcèrì nø gønshaq í we galòng ang cǿngcèrì íe. Rvgaq tø̀m yv́ng nøngmaq kadø galòng dø zunshì ma wa we lòng svng ya Christmas rvdø taq nøngmaq jø̀ngjǿng dvtan lúnshì we tvrà íe. Christmas wa we kà nø Christ wa we Vkangpe Yesu dvpvt núng rà we Mass wa we Misa dìá Latin kà íe. Yalòng nø English kà mìí Latin taq kèní búngshì we Misa wa we lòng svng nøngmaq shø̀n we lòng íe. Nøngmaqí Vkangpe Yesu shøq la we gal we tvrà svng núng rà we bóy wa we Misa dìá núng rà té tvng we bóy svng nøngmaq shø̀n we lòng íe. Wedvt nø kv́mshì we cǿngcèrì gø vrv̀m nø dìní Vkangpe Yesu nø vsvng dvcì shvngbe dvpvt høq ráì. Nøngmaq nvng tìrá vl we nøngmaq vmv́ngv́m we tvrà rì shvngbe svng dvzøm lv́m dvpvt Gvray vmv́ngv́m we Gvray nvng vsvng rì mvrà taq kèní vmv́ngv́m we tvrà shvngbe svng dvzøm lv́m dvpvt Vkangpe Yesu nø høq ráì. Nøngmaq kv́mshì we cǿngcèrì shvngbe gø yvrgaq tø̀m yv́ng kadvgvp mvdvgvp íní gø galòng dø gønshaq zí we galòng dø vsvng shvngbe svng yvrgaq yv́ng vlǿm ra we tvrà rì svng shvkshè wáshì we, shvngnøt svng shvkshè wáshì we, dvbù we tvrà svng shvkshè wáshì we, mvrésa we tvrà mòngzø̀l svng shvkshè wáshì we ang cǿngcèrì íní pvt gø ya Christmas rvdø taq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.